Hmâo mơ̆n, ră anai kâo hăt mơ̆n tơ̆ng ră ruai tơlơi mă bruă kơ ană ƀôn sang ta. Tơlơi khua mơčăm ta, ñu nao pơ Washington DC kơ tơi, ok. Yua ñu nao, tơlơi, mơ̆ng tơlơi mă bruă amăng lŏn čar ană Dega ta, yua klin tơjuă ngă sat ană ƀôn sang ta, tơjuă ngă sat ană plơi pla ta. Djŏp mơ̆ng ta, mơ̆ng tơlơi mă bruă amăng lŏn čar. Yua kơ lĕ ñu, čar arăng. Jing lĕ tŭ yua rơi jing tơi. Đa anŭn tŏ tơlơi lĕ. Tơlơi đa rơi. Yua kơ lĕ cộng sản ñu ƀu brơi ta đaŏ tơ. Yua mơ̆n yơh. Yua tơlơi ñu anŭn. Yua anŭn. Yua kơ ñu ƀu brơi ta đaŏ. Tơlơi đaŏ lĕ, tơlơi yom. Anŭn. Pih păng Mi, păng Liên Xô ƀu kơ lĕ čar păt ƀu đaŏ, đaŏ pih. Yua. Tơlơi yom. Yom kơ. Tơlơi. Tơlơi đe kơ, tơlơi mơ̆n. Adai thâo pran jua ta sat đe. Yua ta thâo pơpŭ kơ arăng, thâo pơblang kơ arăng. Tơlơi đe kơ anŭn. Tơlơi anŭn. Jai tŭ ta jai đơ̆ng. Mơngăt ta tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn. Yua anŭn. Čang tui lĕ, cộng sản čang tui lĕ ñu. Tơpă ai si đa ñu ngă ta anŭn mơ̆n lah. Tơpă jing teh, teh lah ta yơh. Tui hăt pơčai pơjai yơh. Čang anŭn lah. Anŭn, cộng sản mơ̆n. Čang tui lĕ ñu anŭn. Nao pơ đu hrơi Tết kuh rup Ƀơhô. Ƀơhô hiăp đe kuh Ƀơhô. Kơ ta, Ƀơhô mơyang a. Ta ƀu ƀen hăn. Ta ƀu kuh Ƀơhô, Ƀơhô mơyang. Ƀơhô ƀu hmâo mơyang yơh, jai brŭ yơh lĕ. Anŭn. Anŭn ta thâo lĕ. Ta anai anŭn Khua Yang Yêsu anŭn. Ñu nuih lĕ. Thâo mơyang. Ta ngă lĕ, ta ƀuh, ta ngă lĕ. Anŭn. Ôh, ñu nuih thâo mơyang. Ta ngă lĕ, ta mơyang čang. Anŭn. Ta kuh lĕ, ta mơyang lĕ. Djơ̆, tơgă. Ta anai anŭn dŏ mơ̆ng pơ Việt Nam, ta kuh Ƀơhô, ñu Ƀơhô mơyang ta kuh Ƀơhô. Ƀơhô jai ƀu rek mơ̆n. Ta kuh Ƀơhô. Soh mơ̆n. Anŭn yơh, hrơi Tết, čang ta kuh. Hrơi Tết čang ta kuh yơh Ƀơhô. Lĕ bruă anŭn ta lĕ, ăp tơlơi lĕ, pih păng mơ̆ng čar Thái, čar Việt Nam, čar Campuchia. Yơh pih čar lĕ, ta lĕ, yơh, hmâo tơlơi đaŏ tơlơi. Tơlơi đaŏ lĕ tŭ yua. Ơi Adai brơi tŭ ta, ta ƀuh jing anai ta pô. Ơi Adai brơi ta lĕ. Ta dŏ anai. Ơi Adai brơi lĕ, yang rơi. Pha čang, ta mŭk ruă. Ơi Adai brơi lĕ, adai kơtang, ya čang. Lĕ brơi anŭn. Pô ta ngă ta pô, hă ƀu hmâo. Čơbĕ. Ta ƀu ngă ta pô. Adai brơi lĕ, angin. Čang ta ƀuh anŭn. Čang ta ƀuh ngă Ơi Adai anŭn, ta ƀuh ngă Ơi Adai. Anŭn. Adai brơi angin. Thâo angin, thâo hmâo angin. Lĕ anŭn anŭn. Ơi Adai brơi hăng hot tơ. Ngă đĭ anŭn čang ta thâo dŏ anŭn. Adai mơ̆ng lŏn anai ngă tơ Ơi Adai. Yơh. Anŭn ta thâo lĕ. Anŭn anai dưi đaŏ. Anŭn anai dưi kuh pơpŭ Ơi Adai. Anŭn yơh adai. Anŭn ta thâo pih lĕ. Anŭn. Ta anai anŭn cộng sản Việt Nam anai. Ñu čang anŭn, anŭn ta kuh Ƀơhô. Ƀơhô jai ƀen. Ta čang ta kuh Ƀơhô lĕ. Yơh, soh lĕ. Bruă anŭn. Jing anŭn djŏp ta lĕ. Khăp Khua Yang Yêsu soh. Yua Khua Yang Yêsu ñu, ñu nuih. Ñu hmâo, ñu nuih ñu jing mơyang. Ta ƀuh lĕ. Ta ƀuh čăk ñu ngă hmâo tơlơi tlam. Ha? Ñu hmâo tơlơi tlam tlam čuh kar. Čuh čuh. Čah tlam. Tlah sal. Yơh. Ƀang pơwĕt pơpot tlam čuh kar lĕ kâo. Ta ƀuh lĕ. Yua lĕ, ta soh ƀă lĕ. Ta soh anai, anăm mơnuih ta ƀu lŏn mă lĕ, lŏn tơnah anai. Ƀu tui ƀu ngă anŭn kar anai mă, lĕ si đaŏ anai. Đe kâo đaŏ đuaĭ kâo lĕ anai, pô čar Mi. Đaŏ ƀu ƀă hmâo ta yua, ƀuh mă. Anai hơdlan yơh, hmâo lŏn čar yơh. Lĕ thâo đĭ mơ̆ng kơ ta, ta nao yơh. Anŭn arăng lĕ. Đaŏ thâo pơpŭ anai rai, đaŏ hmâo tơlơi khăp. Ƀiă lĕ đaŏ anŭn, anai hai lŏn anai, anai hai lŏn anai, anai hai lŏn mơ̆. Bruă anŭn ƀiă lĕ đaŏ, bruă anŭn. Ƀu mă. Đe sal ta ngă khua. Čang, čang lă ta lăn. Ô, kâo ngă khua ñu lăn anŭn. Jing lăng anŭn anŭn. Čang ta. Ô, kâo anai mă bĕ rup ayŏng adơi ta anai, ƀiădah kâo, mi bĕ, mi kâo pha kâo prăk, ah. Čem ană mơnai kâo tơm anŭn dih lah, ƀu hmâo lă đa lah. Kâo laĭ bĕ lah. Mă bĕ, ƀô̆ ayŏng adơi ta anŭn anŭn, brơi pơ čal Mi. Brơi pơ Mi, Mi anŭn, ô, lăp tap Mi anŭn, sang anŏ Mi, anŭn čô čĕ kâo pơdih, pơdih anai, kơ em anŭn anai. Dŏ anai, anai tlam lah, ngă pha bĕ yơh. Ñu mă prăk anŭn lah, čem ană mơnai ñu, pă sai pĕ, ñu sai pĕ, pĕ tơm anŭn lah. Pô đĭ kâo, čăk anŭn tơlơi, pô ngă čăk mơ̆ng quốc tế, čăk anŭn pô hmâo. Kâo ĕp čŭ lăng anŭn. Tơl ơi khua mơčăm lah. Đĭ tuh quốc tế dih. Ƀiădah kơ đàng hoàng Hoa Kỳ. Ya, anŭn yơh lah, mă bruă. Anai, pơla leh, thâo ƀuh lah. Tơm ƀing kơ lah, lah ngă prŏng, ngă prŏng, lah kâo mơ̆ng čal Mi. Thâo ƀuh rơđi, mơ̆ng quốc tế kâo ka ƀuh lah. Ñu ƀuh ñu, dŏ ka ƀuh anŭn kâo. Ĕp thâo lăng mă ñu đĭ mơ̆ng pă anai anŭn. Kâo lăng ča ta lăng ană, ta lăng ană Thái anŭn lah. Thái đĭ quốc tế anŭn. Ƀu kâo ơi khua mơčăm brơi mơ̆n lah. Thái quốc tế anŭn. Anŭn kâo. Kâo lăng ča anŭn ñu mơ̆n lah. Em anŭn Thái kâo. Anŭn lah, ñu lah ñu ngă prŏng. Kâo lăng ča mơ̆n djơ̆ anăp kâo, kâo ča yơh. Ča Thái yơh. Kâo pơđen ơi khua brơi kâo Thái anŭn. Djơ̆ ñu kâo ča anŭn, kâo ĕp lăng ĕp Thái ñu mă anai pă djơ̆. Anŭn lah ta ngă ôh anŭn anŭn. Ta khŏm ngă jung dan bĕ ayŏng adơi. Ta khŏm ƀu ƀuh lĕ bĕ. Ră anai, ta anet, ta lĕ ta prŏng. Ta lĕ, ta dơi anet tơ, hăng ngă ayŏng. Hiư̆m ta djơ̆. Ƀuh ană mă. Ka djơ̆ jĕt, lĕ, ană lĕ, mă, ih djơ̆ kơ mă ƀu hmâo. Tơl ană djơ̆ mă sa, djơ̆ mĭ sa. Anŭn kâo.